Ñoñolon do keda, a wada Farisi ñemoo do bara ka buru damu. Alu tere a lakorosila kosebe. Koni i ña lo, jankoroto do tere a ñakoro ye, farilafa jankoro tere men na. Isa ka alu jabi ka a fo makadaninalu ni Farisilu ñe ko: A daha ne ka dandali ke ñoñolon, ba a kana ke? Koni alu ka alu makun. Wo do, a ka a mina ka a danda ka ban ka sila d'a ma. Mba a ka a fo alu ñe ko: Jon ye alu do ni men den wala a la misi beda kolon kono ñoñolon, ni a ma a layele i koro? Koni alu ma se wo jabi la. Mba a ka kolankoma do ke moo kilinennu ye, baa a ka a lakorosi ko alu tere buña sidiya ñinin na. Wo do, a ka a fo alu ñe ko: I ba makili koñomalo diya, i kana wa i si ñemoo sidiya, baa tuma do moo do kilinen men lodiya ka bon i ta di a bolo. Wo do, men ka alu bee makili, ni wo nada ka a fo i ñe ko i ye sidiya di moo wo ma, wo ba ke, i ni maloya di wa i si laban na. Koni i ba makili, i ye wa i si komoo sidiya. Wo ba ke, men ka alu bee makili, wo di korosili ke ka a fo ko, n terike, i man kan ka i si ye. I ye i mayele sidiya bere do. Wo do, i ni buña di i si bee ñena tabali la. Mba moo-wo-moo b'a yere mayele, wo di maji. Men b'a yere maji, wo di mayele. Mba a ka a fo a makilibaa ñe ko: Ni i ka damuni do ben ka moolu makili, i kana i terilu ni i bademalu ni i siñoo nanfolotilu kili, baa tuma do lon do wolu fanaŋ di i makili. Ni wo keda, i la julu bara sara. Ni i ka damuni do ben, i ye fantannu ni bolokelennu ni senkelennu ani ñafuyennu kili. I di dubaa soroŋ wo do, kamasoroŋ wolu te se ka i la koñumaa julu sara. I di wo saraa soroŋ telembalu la wuliloŋ. Alu domuniñoo do ka kuma wo meŋ ka a to a fee tabili la ye, wo ka a fo a ñe ko: Dubaa ye moo ñe meŋ di buru damu Alla la mansayaa do. A ka a fo wo ñe ko: Kee do ka damunibaa do beŋ ka moo siyamaŋ kili. Damuni waati seda tuma meŋ na, a ka a la joŋ lo moolu kili la ko, alu ye naa damuni ke. Koni alu bee ka alu boñaa ñini a bolo. Moo foloo wo ka a fo a ñe ko, m bara sene do saŋ, n y'a fee ka waa wo mafele. I sabari ka yaafa m ma. Moo gbere ka a fo ko, m bara senekemisi 10 saŋ, n ŋoto wolu baarañaa mafele la. I sabari ka yaafa m ma. Moo gbere ka a fo fanaa ko, m bansan ne muso furu la, wo le kosoŋ n te se wa la. Joŋ wo wada wo fo a la faamaa ñe. Luti moneda kosebe ka a fo joŋ wo ñe ko, i bori ka wa se so kono fan bee, silabalu ni silamisennu kaŋ, ka fantannu ni bolokelennu ni ñafuyennu ni senkelennu kili ka na alu di yaŋ. Joŋke wo ka a fo ko, faamaa, i ka meŋ jamariya m fee, m bara wo ke, koni hali foloo boŋ ma fa. Faamaa ka a fo a la joŋ wo ñe ko, i ye waa soolu teema silaa kaŋ aniŋ kookaŋ silaalu kaŋ, ka alu madiya ko alu ye naa, ko sa n na lu ye fa. Baa n di a fo i ye ko, moo kilineŋ wolu fosi te n na damuni niŋ neene.